Klɔtea. Daa afi lɛ Gamɛi aloo wɔ Asɛrɛmɛi ni wɔba biɛ nɛɛ, kusum fɛɛ ni afeɔ, nɔ ni tsɔɔ akɛ oyeɔ lumɔ, lumɔi pɛ ni kɛ amɛbote mli lɛ, kɛ afo kooloo ni akɛha Okaŋkwei tso lɛ, aloo Okaŋkwei nii lɛ, lumɔi ni yeɔ, mɛi ni yeɔ lumɔ yɛ Asɛrɛ mli lɛ, amɛnilaa kɛ akɛ, akɛha Okaŋkwei lɛ, fɛɛ lumɔi ni yɔɔ sɛɛ, no ni akɛshwieɔ. Ni wɔ kɛ akɛshwie naa ni jeee lumɔ ji bo lɛ, kɛ otee shia, nɔ ni baanina bo lɛ, no lɛ bo sane. Asafoanyɛ, ofainɛ ni otsɔɔ mi ogbɛi. Asafoanyɛ Naa Dede Amobiye the first, Roma Hill, Tantra Hills Asafoanyɛ. Ofainɛ Asafoanyɛ Naa Kɔɔdai Ɔkusro, Taifa Asafoanyɛ. Yoo, Naa Dede Amobiye kɛ Naa Kɔɔdai Ɔkusro, yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ bɔ ni nyɛwula etsuru kɛjɛ ŋwɛi kɛyi shi lɛ, wɔna akɛ nɔ ko etee nɔ yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔbaasumɔ koni nyɛgbala nibii amli fioo nyɛtsɔɔ wɔ. Mɛi ni baana, jeee ni asaa he kɛkɛ, shi amɛna akɛ kɛ awo etsuru lɛ nɛkɛ, belɛ kɛ sane nyiɛ. Ofainɛ koni Naa Dede oje shishi oha mi. Okay, kusum lɛ mli nɔ, Ga kusum lɛ mli nɔ wɔyɛ, Asɛrɛ Kotopɔŋ. Wɔba Okaŋkwei, baaje kusum lɛ shishi kɛjɛ Okaŋkwei, kɛgbele gbɛ, kɛha wɔ nii ni abaashwã, koni efee nɔyaa kɛ shweremɔ ni haomɔ kɛ piŋmɔ ko akaba mli. No ji ŋmɛnɛ biɛ nɛɛ ni wɔba. Yoo, Asafoanyɛ Naa Kɔɔdai, ofainɛ, mɛni hewɔ ni afeee kusum lɛ yɛ maŋ ko maŋ ko nɔ, ja biɛ pɛ afeɔ yɛ? Emli ŋgbala. Ofainɛ, kɛkɛ akɛɛ Asɛrɛ, Asɛrɛ ji Ga. Ni kɛ abaashwã nii lɛ nɛkɛ, biɛ ajɛɔ ŋshɛ, biɛ ji Okaŋkwei lɛ naa. Biɛ ajɛɔ ŋshɛ, anɛ hɔ biɛ hu baaba, ni abaaje ŋshɛ, abaatsu kusum mli fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, dani abaajɛ biɛ ni abaaya. Kɛ wɔjɛ biɛ ni wɔyaa, jeee biɛ pɛ, wɔbaaya wɔhiɛ, wɔbaagbe naa yɛ Agbogbloshie. Agbogbloshie lɛ, jɛmɛ abaatere Amoo, Lai, Ŋme kɛ Sabo Lai kɛ Shitɔ kɛ nibii ni tsɔɔ akɛ ajɛ afi lɛ shishi, ni wɔkɛbaanyiɛ, kɛbaajɛ jɛi, kɛbaaya Asɛrɛ tɔŋŋ. Ɛhɛɛ, wɔkɛbaana wɔ kusum lɛ kpaako kwraa wɔjɛɔ ŋshɛ, enɛ lɛ wɔfeko nɔ ko kwraa. Agoo, agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, agoo. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Sohaa, niimɛi a Sohaa, naamɛi a Sohaa. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, onukpai diɛŋtsɛ eklɔ tɛ aahu. Eshɛ Okaŋkwei be, wɔba Okaŋkwei dabua mli. Asɛrɛ Kotopɔŋ pɛ ba Okaŋkwei, ni wɔbafeɔ wɔkusum. Belɛ no mli lɛ haaji lɛ hu ji yɛ he fɛɛ he. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ebanina wɔ. Ntsɛ, ofainɛ, masumɔ koni otsɔɔ mi ogbɛi kɛ ogbɛnaa. Yoo, atsɛɔ mi Nii Kɔɔte Boi Nii Jei Nyɔ, Ofankɔ Maŋtsɛ. Kɛ akɛɛ Okaŋkwei lɛ naa, kɛ okane Ga wuji lɛ, onaa gbɛi ko yɛ mli ni atsɛɔ akɛ Maŋtsɛ Okaŋkwei. Nɛkɛ Maŋtsɛ Okaŋkwei lɛ ji mɔ ni bakwɛ Ga, ni eha Ga damɔ shi jogbaŋŋ yɛ blema beiaŋ. Ni he ni wɔta nɛɛ, eji he ko ni enaagbee he ni eba dani ebɛ jeŋ dɔŋŋ. Ni nɔ ni eshi eha wɔ ji nɔ ni wɔnaa nɛɛ, kɛ eshɛ afi ni abaaye Hɔmɔwɔ, akɛni Asɛrɛ ji Ga, Asɛrɛ Maŋtsɛ kɛ emaji, emaji atsɛmɛi kɛ emaji anyɛmɛi fɛɛ, abaanina Ofankɔ Maŋtsɛ yɛ eko lɛ shishi. Ni amɛkusum nibii, amɛtoo kɛ amɛwɔi kɛ nibii ni akɛfeɔ kusum lɛ, akɛ fɛɛ ba Ofankɔ Maŋtsɛ we. Ni akɛ nakai nibii lɛ fɛɛ ba Okaŋkwei nɛɛ naa, ni akɛbabiɔ gbɛ kɛha afi ni abaaye lɛ. Ejaakɛ wɔ hemɔkɛyeli kɛɔ wɔ akɛ, kɛ afeee nɛkɛ kusum nɛɛ, belɛ afi lɛ yeli lɛ ebaaa nɔ. No hewɔ Okaŋkwei ni abatsu kusum nɛɛ, koni afee ni ana hewalɛ, ni akɛbi gbɛ aha Ga Hɔmɔwɔ yeli. No ji nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Ni etsɔɔ akɛ kɛji afi yeli lɛ shɛ, loo eshɛ akane gbi lɛ ni eshɛ Hɔmɔwɔ be, ni afeee kusum nɛɛ, belɛ ni etsɔɔ akɛ Ga nyɛŋ kpiti eshwã. Kɛjɛ blema nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. No hewɔ dani abakpiti ashwã, ja afee nɛkɛ kusum nɛɛ dã, kɛkɛ egbele gbɛ eha. No hewɔ ni akɛgbe kusum nɛɛ naa ni ashi be ni atee shwane mli lɛ, Asɛrɛ Maŋtsɛ kɛ etsɛ ya Ga, Ga maŋ mli, ni amɛkɛɔ Gamɛi fɛɛ akɛ naa, wɔkɛ Hɔmɔwɔ lɛ baaye, gbɛ egbele, abaanyɛ aye. No hewɔ afeɔ dani ayeɔ afi lɛ. Wɔbɛ wiemɔ ni ji akɛ Hɔmɔwɔ eba, eji kusum lɛ ni abagbeɔ naa yɛ biɛ. No tsɔɔ akɛ, akɛ Hɔmɔwɔ ebashɛ Ga. Ejaakɛ mɔ ko wie klɛŋklɛŋ enuuu shishi, ele akɛ bɛ kɛ aba biɛ, abayeɔ Hɔmɔwɔ yɛ biɛ, ni akɛjɛɔ biɛ kɛyaa. Yoo. Abakɔɔ Hɔmɔwɔ kɛjɛɔ biɛ moŋ, ni akɛyaa, ni aye. No hewɔ aba ni abakɔ kɛya. Atsɛɔ mi Nii Kwartei Kojo ni ji enyɔ. Ga fɛɛ Akwashɔŋ Maŋtsɛ kɛ Asɛrɛ Akwashɔŋtsɛ. Masumɔ koni ogbala mli nɔ ni kɛ Hɔmɔwɔ ba, kɛ sɛɛnamɔ ni yɔɔ he akɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ daa afi. Nɔ ni shade kpakpa ni ekɛha wɔ akɛ Gamɛi kɛ Ga shikpɔŋ nɔ fɛɛ. Yoo. Maje shishi kɛ Blɔfo first. Akɛ for the lack of knowledge, my people perish. Eyahuntoo waa akɛ wɔle wɔkusum ni bei pii lɛ eye naagbamɔ. Enɛ hewɔ, enɛɛmɛi fɛɛ fata he ni eha ni wɔmaŋ wiemɔ ni ji Ga wiemɔ diɛŋtsɛ egbo. Ejaakɛ wɔ Gamɛi komɛi nɔŋŋ jwɛŋɔ akɛ shi bɛ atsu wɔŋ. Taflatsɛ, maŋtsɛmɛi pii bianɛ tɔɔ nɛɛ, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Christians lɛ, they are Christians. Ona, ni kɛji ole, obaatsi obɛŋkɛ mɔ ko ni le, kɛkɛ tamɔ nɔ ni oyɔɔ nɛɛ, wɔgbala mli. Hɔmɔwɔ, jeee Hɔmɔwɔ, hɔmɔ, eyiwalamɔ. Ejaakɛ kɛ obaakwɛ Bible lɛ mli lɛ, nɛkɛ Exodus wɔkɛbaaje shishi. Ona akɛ Exodus lɛ mli lɛ, bɔ ni eba lɛ, wɔniyenii ni wɔfeɔ fɛɛ, ekɔ jeee maŋ nɛɛ mli akɛjɛ. Shi akɛ shi, be ni be miitsake, nibii miitsake hewɔ, no efeɔ tamɔ nɔ ni wɔgba, ejaakɛ unleavened bread wɔkɛfeɔ nii nɛɛ. Belɛ kwɛ wɔ gbɛfaa mli, abashɛ he ko ni eba lɛ akɛ gbɛfaa mli hɔmɔ yɛ. No agbɛnɛ kɛ abashɛ he ko ni eba lɛ akɛ oo, adu nii, nii eba, ni mli, awa hɔmɔ yi. No wɔfeɔ, ao, nyɛmi, awa, awa atuu. Nɛkɛ awa, awa atuu nɛɛ, obaana yɛ Lamɛi akusum mli, kɛ amɛfee, amɛye Lakpa Shɔ. Yes, wɔkɛɛ Ashaka. Obaana akɛ amɛfoɔ, amɛfoɔ, mɔ naa foɔ, atsɔɔ akɛ, ao, nyɛmi. Ona, tamɔ nɔ ni wɔbashɛ he ni wɔshɛɔ. No hewɔ, obaana akɛ shi, nibii pii yɛ ni esa ni wɔ Gamɛi wɔkase. Kɛ wɔba biɛ nɛɛ, obaana akɛ even ŋkpai yeli. Wɔ Gamɛi komɛi kɛɛ wɔyeee ŋkpai, afee nɛkɛ. Shi mɛni ji ŋkpai yeli? Ŋkpai yeli lɛ sɔlemɔ ni. Mɔ fɛɛ mɔ ni baawo daa nɔ ni kɛ daa ekɛbaaye ŋkpai jio, nu ekɛbaaye ŋkpai jio, fɔ ekɛbaaye ŋkpai jio. Kɛ ewo nɔ, namɔ ekɛtsɔɔ? Ekɛɛ wɔ bɔlɔ Mawu, ni tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ yɛ hewalɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ nɔ. Ona, Nyɔŋmɔ yɛ hewalɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ nɔ. Shi wɔŋkɔ mɛi krokomɛi a culture ni wɔŋlaaje wɔ wɔnɔ. Kɛ okwɛ Bible lɛ mli, ni kɛ amɛkaneɔ Bible, amɛboteɔ mli jogbaŋŋ. Kɛ obote Bible lɛ mli lɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, kusum ni ji ŋkpai yeli, eyɛ mli 32 times. Wɔyɛ Presby sɔlemɔ ko ni atsɛɔ lɛ Bethel. Te fee tɛŋŋ ni Bethel lɛ je nɔ? Bethel nɛɛ, ejɛ ŋkpai yeli mli. Beni Jacob na anyiɛ sɛɛ ni abaagbe lɛ, he ni eyakã ni ewɔ, etsɔle tɛ. Ni ela ni antsole ma shi kɛjɛ mɛni mɛni kɛmiiya ŋwɛi, ni bɔfoi miikpeleke shi kɛmiiya kɛmiiba. No hewɔ ni ehiɛ tsɛ ni ete shi, ni ekɛɛ, ei, aso Nyɔŋmɔ yɛ biɛ nɛkɛ ni mileee? Ni ewo tɛ, ni eye kɛ mu ye ŋkpai ewo tɛ nɔ, ni atsɛ lɛ Bethel. No hewɔ nyɛfainɛ, mɛi ni nuuu wɔshishi lɛ, bi, wɔ fɛɛ wɔŋkase nii lolo. Shi jeee akɛ nɛkɛ, taflatsɛ, wɔŋ nii nɛɛ, akɛmiifite wɔmaŋ. Taflatsɛ, beni Christianity bakwɛ, wɔ mɛni mɛni, amɛmiija Nyɔŋmɔ. Ona, apart from Christianity, there are other religions ni amɛ hu Nyɔŋmɔ nɔ lɛ amɛjaa. Ni amɛ deviate ko kɛjɛ ko, amɛ amɛnɔ nɔ. Shi wɔ wɔnɔ, akɛ wɔŋ. Mɛni ji wɔŋ? Mɛni ji wɔŋ? Kpekple nɛɛ ni wɔhoɔ, atsɛɔ lɛ kpekple, wɔtsɛɔ lɛ kpokpoi. Kpokpoi nɛɛ ni wɔhoɔ, eji niyenii ko ni ahoɔ. Akpiti ni, in unlimited, what do we call it? Unleavened bread. Kɛ nyɛbaakwɛ, be ni mina akɛ amɛgbe too. Ni shia kɛ shia, kɛji nyɛyi fa, nyɛfee, ni akɛ baa ni joɔ. Aye. Kpekple ni afeɔ, akpiti ni. Maŋ esha ni yɛ loi naa kɛho. Ni wɔ kɛji wɔmiishwa, jeee wɔŋ wɔshwa wɔha. Wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi ni eho. Be ko lɛ wɔkɛ amɛ yeɔ. Maŋ nɛɛ amɛtee, amɛtsɔ wɔhiɛ. Ni lɛɛlɛŋ kɛji wɔ Kristofoi lɛ wɔkɛɛ akɛ kɛ ogbo, ogbo ko lɛ. Bɛ ni tsɔɔ akɛ amɛyɛ. Ni wɔ wɔshwɛ ko wɔha amɛ ni amɛna be eshwɛ lɛ. Be ni wɔ wɔbanina. Kɛ wɔmami kɛ wɔpapamɛi baaye nii, wɔpapa lɛ ekɛ fufu lɛ baaye, etiɔ bibioo ni ekɛtsɔ wonu mli, ni ekɛfɔ̃ shi ehaa shikpɔŋ bii lɛ. Ni wɔ kɛji wɔmiishwa kpekple lɛ, niimɛi kɛ naamɛi, ni be eshɛ lɛ, afi lɛ banina wɔ, nyɛhɛle ashi akɛ be ko ni eho lɛ, wɔkɛ nyɛ yeɔ, wɔ ni. Makɛɛ bo nɔ ko, wɔ sɔlemɔ ko ni mi miyɔɔ. Wɔyɛ nɔ ko ni wɔtsɛɔ lɛ All Souls Day. Ni wɔyɛ All Saints Day. All Saints Day lɛ November 1st. Ni All Souls Day lɛ November 2nd. Wɔyaa gɔɔ mli. Ni wɔshwaa fɔfɔi kɛ nibii ni ablessɔ mɛni mɛni. Ni wɔ kɛji mɔ ko etee jɛmɛ ni ebless mɛni mɛni ni asɔle yɛ jɛmɛ. Ni wɔ hu be eshɛ yɛ wɔshia. Ni wɔkɛ mɛni mɛni shwie shi aha mɛni mɛni. Kɛ fɔfɔi wɔ wɔshwaa. Mɛni tsɔɔ akɛ amɛ mɛni jeee wɔ ni, wɔnɔ wɔ ni. No hewɔ mɛni ji nɔ ni wɔfeɔ, no hewɔ wɔ Gamɛi wɔmiikpa fai. Nyɛhaa wɔbotea wɔkusum mli. Koni nɔ ni eji, be ni mi maba, miosɔfonukpa kɛɛ mi akɛ ni botemɔ mli. Kaatsi ohe, kɛ nɔ ko yɛ mli ni be eho lɛ tsakemɔ. Shi kɛ otsi ohe ni otee sɛɛ, abaafee nibii ni ehiii, no ha ni wɔteŋ mɛi komɛi yɔɔ maŋtsɛyeli mli. No hewɔ bɔ ni mi hu miba ni mibakase ni mina nibii amli lɛ, mina akɛ oo, nɛkɛ ji bɔ ni eyaa lɛ nɔ. No hewɔ misɔlemɔ kpako mi, miosɔfonukpa ko kpako mi. No hewɔ nyɛhaa wɔlea, lɛ kɛ wɔmiiwie daa nɛɛ akɛ, wɔkusum lɛ egbo, aloo wɔmaŋ wiemɔ egbo lɛ. Maŋ fɛɛ maŋ ni bɛ kusum lɛ, ewiemɔ egbo. Ni wɔnɔ is, Blɔfo kɛɛ is very rich. Wɔkusum lɛ is very, very rich. Ona, no hewɔ nyɛhaa wɔkwɛa. Mɛi komɛi moŋ hiɛ miikɔ wɔkusum nɔ. Ni wɔ moŋ nɔ ni wɔhiɛ lɛ, ni wɔnyaŋe lɛ. Miitswa no ba. Shi madamɔ enɛ nɔ hu. Ni mikɛha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ afi jurɔ. Akɛ wiemɔ fioo ni miwie nɛɛ. Amɛteŋ mɛi komɛi wɔbote amɛmli. Ni amɛkwɛ. Akɛ shi nɔ ni miwie lɛ, ŋmɛɛ yɛ mli lo? Kɛ ŋmɛɛ yɛ mli lɛ amɛkɔ. Koni wɔ fɛɛ wɔbɔle kutuu ni wɔkpe. Kɛ wɔje bu lɛ, ni wɔje nu. Kɛ wɔnu emli nu lɛ, ni wɔkojee nɔ ajɔ. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔwieɔ. Shi jɔɔmɔ ni. Jɔɔmɔ ni. Kɛ afɔ abifao abii lɛ, nɔ ni afeɔ ni akɛshwieɔ shi lo mɛni mɛni. Mɛɛ bo wiemɔ toi. Shi bɛ nɔ ni afeɔ mɛni mɛni no ji nɛɛ. Akɛ mu yeɔ ŋkpai. Akɛ nu yeɔ ŋkpai. Akɛ daa ni wɔnaa wa yeɔ ŋkpai. Jeee mi mikɛɛ, eyɛ Bible lɛ mli. Migbɛi ji Nii Ayitey Ɔku Awusro ni ji klɛŋklɛŋ Opa Maŋtsɛ. Wɔnyɛmimɛi Akan osɔfoi lɛ. Taflatsɛ wɔnyɛmimɛi ji amɛ, ja Ghanabii ji amɛ. Shi bɔ ni kɛ amɛtee amɛmaji amli ni amɛyeɔ amɛ customary rituals kɛ traditional customs kɛ nibii lɛ, amɛyeɔ nɔ, kɛ amɛba wɔjɔɔ lɛ hu lɛ, amɛwieɔ, amɛhaa wɔ gbɛ, wɔfeɔ wɔnɔ. Tswa omanye aba. Atsɛɔ mi Nii Dodu the first. Ajumaku Darampo Jaasetsɛ. Hɔmɔwɔ yeli lɛ shishi ji akɛ, he hoo gbi, Passover. If you go to Israel po lɛ tsɛ, amɛ celebrate Passover, gbi ni Moses eha gbele lɛ baho lɛ. Kɛ etsɛ afi yɛ Israel, 1983 ni mitee Israel, 19th August ni a celebrate Passover yɛ jɛi. Wɔ commander ni wɔkɛ lɛ tee Erskine, etsɛ wɔ Gamɛi bii fɛɛ ni wɔkɛ Israelbii yaye nakai Passover. Ni wɔtee lɛ, kpekple ni ahoɔ lɛ biɛ, ni wɔyeɔ ni akɛɛ wɔ Israel Passover, no kpekple, no ahoɔ. Shi no loo ni akɛhoɔ ji too ni yeko afi. Bɔ ni wɔyeɔ lɛ yɛ biɛ nakai nɔŋŋ, no miiha Gamɛi fɛɛ afi akɛ, maŋ fɛɛ maŋ nɔ, kusum yɛ ni afeɔ. Wɔ Gamɛi anɔ ji Hɔmɔwɔ. Hɔmɔwɔ shishi ji akɛ, be ni hɔmɔ baye wɔnine kansu amɛ, ni adu abele, ni ebakwɛ, ni amɛna niyenii lɛ, ni akɛbaawa hɔmɔ yi. Ni awa hɔmɔ yi. Kpekple nɔŋŋ ni, no miiha Gamɛi fɛɛ akɛ, ni nɛɛ wɔ, be eshɛ, kusum lɛ be eshɛ. No miiha Gamɛi fɛɛ afi oo afi, afi ni akplɔ, kpaanu abanina wɔ. Wɔye moomo. Wɔsaa afi be nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ahi fe nakai. Ni wɔye wala mli. Tswa, ni omanye abla wɔ fɛɛ. Nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔfea ekome. Gamɛi ee, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔfea ekome. Ni suɔmɔ, kɛ nyɛmi suɔmɔ aba wɔteŋ. Wɔ mli lɛ, nɔ ni makɛɛ nyɛ pɛ ji no, Hɔmɔwɔ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ akwɛ ehe jogbaŋŋ. Wɔye lɛ jogbaŋŋ. Nyɛmi suɔmɔ naa, kɛ osumɔɔ nyɛmi ofee lɛ esha. Okafee esha. Ni wɔ fɛɛ wɔye Hɔmɔwɔ. Ni wɔkɛ miishɛɛ kɛ toiŋjɔlɛ aye Hɔmɔwɔ, ni Hɔmɔwɔ afee fɛfɛo. Ni daa nɛɛ Hɔmɔwɔ gbɔi ni bafite wɔteŋ akɛ abakuma wɔ, amɛbakuma wɔ, ablekuma abakuma wɔ, amɛbakuma wɔ. Wɔhã namɛi naa akɛ Gamɛi wɔsumɔɔ wɔhe. Ehewɔ Gamɛi fɛɛ afee ekome, wɔfee ekome, ee, ajie he nyɛ. Kɛ hinti hinti kɛ nibii fɛɛ, be kɛ nibii fɛɛ, wɔjie. Ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ao, ni shi ajɔ ni mla ko, ee, ni wɔtaoɔ ji no. Ehewɔ mi nɔ fioo ni Bubuashie Manyɛ, Naa Dede Bubu the first, ni mawie ji no. Akɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome oo. Atsɛɔ mi Nii Kɔle ni ji klɛŋklɛŋ Ofankor Jaasetsɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ji mihã Ga fɛɛ, Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ afi. Afi aya, ni eba ni wɔja. Nibii miji miji kɛ nibii, afi nɛɛ afo fɛɛ mli, ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ni wɔkɛkwɛ maŋ, ni maŋ aya ni tswa, ni omanye aba. Migbɛi ji Nii Kotoku Okusu Krum ni ji enyɔ nɔ. Odɔkɔ Oshipi. Mihã Gamɛi fɛɛ afi, afi jurɔ, kɛ Ghanabii fɛɛ, ejaakɛ wɔ fɛɛ gbɔmɛi ekome ji wɔ. Akɛni wɔ fɛɛ wɔyɔɔ Ga maŋ mli, gbɔi jio, Gamɛi jio, wɔ fɛɛ ekome ji wɔ. Shi mɔ tɔŋ beni onukpa etsɔ hiɛ ewie lɛɛlɛŋ. Wɔ Gamɛi fɛɛ tamɔ nɔ ni wɔkusum akpo. Shi jeee nakai. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ emaŋ kusum. Ni wɔ Gamɛi, wɔ Israelites ji wɔ. Kusum ni wɔtsuɔ yɛ maŋ nɛɛ mli, atsuɔ yɛ Israel. Ehewɔ, esaaa ni akpo wɔkusum. Kɛ efee nakai, wɔŋtsirima bii lɛ ni baa, gbekɛbii lɛ, wɔ Ga gbekɛbii lɛ ni baa, amɛleee wɔkusum. Wɔmiida Gamɛi fɛɛ shi akɛ afi lɛ etee eba, eba ni ena wɔ. Ŋmɛnɛ sɔɔ nɛɛ, wɔyɔɔ kaŋ ko, kɛ wɔjɛ biɛ, kɛjɛ wɔkɛya, wɔhiɛ mli lolo lolo, wɔgbeko naa. No, wɔmiida Gamɛi fɛɛ shi akɛ mɔ fɛɛ mɔ emɔ mli. Wɔhã afi oo, afi. No nɔŋŋ. Kɛ eshɛ afi lɛ, wɔ Gamɛi, kɛ eshɛ afi, ni akɛɛ ŋmɛnɛ yoo yɛ lɛ, ahoɔ fotoli. Ŋmɛnɛ wɔŋho fotoli. Wɔhã wɔ Nii lɛ ni etsɔ esɛɛ. Wɔŋho wɔŋhã lɛ. Too lɛ, nyɛnaa ni agbe lɛ. Jeee ni mɔ kome yaakpe. Shi jeŋ muu fɛɛ, ejaakɛ nuumo lɛ ni efɔ egbiji miifa, efɔ bii babaoo. Wɔnina kaŋ sɔŋŋ kɛ nina shishuu fɛɛ, wɔbua shi yɛ biɛ. Ni wɔ too lɛ nyɛnaa ni agbe lɛ, wɔkɛŋho fotoli. Kpaako wɔkɛ fotoli lɛ, maŋ baawo mli. Wɔ mɛi ni loo abɛ, kɛkɛ akɛwo mli. Wɔ loo lɛ no maŋ nɔ, loo lɛ nyɛnaa ni agbe lɛ no maŋ nɔ, too lɛ no maŋ lɛ nɔ. Ehewɔ kɛji akɛ maŋ wo mli lɛ, ebaawa, aloo ebaafee tamɔ bɔ ni koko yɔɔ? Ebaafee tamɔ oho koko. Nako, shi kpɔbii yɛ mli. Bɔ oye kpɔ, no ji kpɔtɔŋkpɔtɔ mli, no ji kpɔtɔŋ kɔ ho kpɔtɔŋkpɔtɔ. Kpɔ, yes, no nɛ, no yɔɔ mli yɛ no nɛ, kpɔ na. Dabi ekpɔtɔɔ dɔŋŋ, ni ebi ekpɔtɔɔ. Wɔkɔ kɛ maŋ wo mli nɔ. Etsɔ fotoli. Wɔkɛ lɛ ni tsɔ dɛ baata mli, aŋkuli ko bɛ po ega yɛ mli. Kɔ, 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 kɔ. Ona akɛ mɛi komɛi sumɔɔɔ ni wɔfee kpɔbii lɛ. Nɔ ko ni kpɔbii lɛ fa. Abaaye nu wɔ. Shi ni wɔkɛ lɛ wɔ mli, aŋkuli ko bɛ po ega. Yɔɔ na akɛ fotoli kɛ kɔ. Nte biɛ nɛɛ kɛ wɔho nii ni wɔgbe naa. Wɔgbe kɛ nu we. Okagbe ja gbe kɛ nu. Ni wɔbaaho nii nɛɛ kɛ wɔshi. Kɛ wɔgbe naa baawo mashi. Mi matsɔ. Maji atsɛmɛi nɔ fɛɛ matsɔ. Matsɔ asafoiatsɛmɛi anɔ. Matsɔ maji atsɛmɛi anɔ. Matswa Aigbe. Anɔ, anɔ, anɔ. Wɔmaŋbii. Ehɛɛ. Wɔkɛ gbɛ naa. Naa wɔsɛɛ matswa amɛnɔ, ŋkɛ amɛ hiɛ. Asafobii, ŋkɛ amɛ hiɛ. Maŋtsɛmɛi anɔ. Lɛ sɔɔto nyɔŋ kpa ajɛ mli. Ehɛɛ. Naa gbɛ lɛ ka gbɛ naa wɔ ma si. La wɔgbe. La lɛ nɔ ba wɔ ma si. Wɔgbe la ko, la ko. Lɛ ŋtsɛ ba gbo. Kɛ ogbe naa mɔ ni yɔɔ naa nɔ, obaajie la kɛba wɔsɛɛ nɔ, obaawo ni okpasa biɛ nɔ. La diɛŋtsɛ baama shi kɛ gbii etɛ gbii ejwɛ ni etso ɛ. Bɔ ni oyɔɔ nɛɛ kɛ ogbe naa, abaafee fɛɛ kɛ ogbe naa. Wɔkusum ni awo baama shi. Akɛbaabu gate nɛɛ hiɛ. Gate hiɛ kɛ akɛbu naa mɔ ko baamli dɔŋŋ. Ja wɔsɛɛ afi. Wɔsɛɛ afi, wɔ ni baaba mli, be ba ni ebahu mi. Kɛ naa sa aba mli ekoŋŋ.